Her günä ekmek. Yakın şafkı. Hep ölä şafk etsin sizin aydınnıınız insanın önündä, ki onnar, görüp ii işlerinizi, metetsinnär sizin gökteki Bobanızı. Karıylan koca hazırlanardılar gitmää deyni başka kasabaya. O kadar ki onnarın uşakları kalardı eski erdä. İsteyeräk kaybetmemää uşaklarınnan kafadarlıı, anası baaşladı oollarına birär lampa, onnar aralarında biri-birinä baalıydılar internetlän. Bu üzdän, açan anası kendi evindä diiyärdi lampaya, oolların evlerindä dä koşulardı şafk o lampalar içindä. Anası söledi oollarına, ki her kerä anarkana hem dua edärkän uşakların için o diiyecek o lampaya, da oolları bilecek, ki anası onnarı getirer aklına hem sever. Onnar annardı, ani onnara etişmeyecek o sıcak avşamnar sofra dolayında, şen lafetmeklär, ama baarlim o lampaların şafkı gösterärdi, ani onnar biri-birini unutmêêrlar. Allahın uşaklarına da verili sımarlamak, olsunnar şafk taşıyan. Biz çıırılı olalım açık şafk, angısı gösterer Allahın sevgiliini hem umudu, angısını kablederiz Onun aşırısı. Herbir ii yaptık, bütün ürektän gülüş, yalpak laf hem dualar göstererlär Allahın açık hem ürekleri diiştirän sevgiliini. Neredä dä olmasak hem nesoyda Allaha izmet etmesäk, O var nicä kullansın bizi bir yardım gibi başka insannara. Allah var şafk hem biz çıırılıyız taşımaa o şafkı içimizdä. Teklif ederim sizi büün olmaa bir şafk dolayınızda insannara.